नमस्ते, प्रणाम, जय सिया राम। हम हन आपके दोस्त भानु भैया और आप सभे देखत हो अवधी बानी। भैया, अवधी बानी पर ई एपिसोड खेती बानी से संबंधित है। खेती बानी पर अबहिन तक का आपका हम बतावा और वीडियो के माध्यम से देखावा कि धान की खेती कैसे कीन जात है, वहि के पहला चरण कौन मेर होत है और दूसरा चरण कौन मेर होत है, यानी कि पहले चरण मा धान के रोपाई कीन जात है, बेरन करे के बाद मा धान के रोपाई कीन जात है, फिर वह मा थोड़ा बड़ा होत है तो वहि के खाद पानी के व्यवस्था कीन जात है। अब आप सभे देखत हो कि जौन या धान की बाली देख रहे हो, यही मेर के लगभग 2 महीना के बाद में धान की बाली, 3 महीना के बाद में इसे आए जात है। निर्भर करत है कि धान अगेती वाली फसल के बेरन कीन गए है कि पछेती के। तो यही मेर किसान जी तोड़ मेहनत कइके आपन धान में रकम लगावत है और साथ ही साथ आपन मेहनत लगावत है। दिन रात एक करत है, तब या जौन लहलहाती हुई फसल आप सभे देखत हो, तब जा करके या तैयार होत है। तो कैसे करे धान की खेती भाग 1, कैसे करे धान की खेती भाग 2 मा आप सबका अब तक के हम लगभग आधे से ज्यादा प्रोसेस तक का बता चुके हन। अब आगे हम आपका वीडियो के माध्यम से दिखाउब कि धान तैयार हुए के बाद मा कौनी मेर वही का काटा बीना जात है और कौनी मेर अनाज तैयार कइके घरे लेके आवा जात है। तो सबसे पहले तो धान के कटाई शुरू होत है। अगर बात मैनुअल कीन जाए, मनई से काटे वाली बात कीन जाए, तो घर के मेहरुए, औरतें, मर्दे धान के हँसिया से कटाई करत हैं। वही के बाद मा वही के बोझ बनावा जात है। बोझ बनाए बनाए के इकट्ठा कीन जात है, वही का समकियावा जात है, जिससे कि वही का पीटे मा आसानी हुए। दुई तरह से धान के तैयारी कीन जा सकत है, ओका निपटावा जा सकत है, पहला आदमी के माध्यम से और दूसरा मशीन के माध्यम से। आप वीडियो पर बने रहें, आगे हम आपका दिखाउब कि मशीन से भी कौनी मेर धान के इके कंप्लीट कीन जा सकत है। जैसे कि आप सब वीडियो मा देख रहे हो कि कुछ लोग धान के ये जौन पौधा है, जिका पुआल कहत हैं, कहूँ कहूँ पैरा कहत हैं, उससे वही का जौन है धान के लाँक कहूँ कहूँ कहत हैं, तो वही का पीटा जा रहा है। इके पीटे से धान के अनाज अलग होइ जाए और पैरा पैरा अलग होइ जाए। फिर वही के बाद मा नंबर आवत है धान का ओसावे का। कहूँ कहूँ यही का ओसाउब कहत हैं, कहूँ कहूँ यही का परतई कहत हैं। तो कुल मिलाए के यह है कि ई तरह से करे से धान धान नीचे रह जात है और वही के जौन खरपतवार हुवत है और का कहत हैं, भूसा हुवत है, वह उड़ के आगे चला जात है। तो यही का कहत है कि धान का ओसाना। और परतई लियत है दुई आदमी और एक आदमी को धान का गिरावत है। तो यह सफर ऐसे चला करत है, धीरे धीरे, धीरे धीरे 3-4 दिन के, 5 दिन के सफर रहत है। आखिरी मा काट काट के खेते मा 1 हफ्ता तक का छोड़ दीन जात है, वही के बाद मा फिर वही का पीटा जात है, ओसावा जात है, तब जाए के कहूँ धान के दाना अलग हुइ पावत है। बहुत रोचक होत है धान के कहानी, और वहू से ज्यादा रोचक होत है धान में लागे वाली मेहनत। आपका पहले दिखावा वीडियो में कि कौनी मेर किसान रात रात भर बेचारे जाग जाग के आपन धान के फसल तैयार करत हैं, तब जाए के जौन है चाउर देखे का मिलत है। फिर तैयार हुए के बाद में मैनुअल तरीके से जौन तैयार हुआ, तो अगर धान अधिया बटाई वाले को बोए हैं तो ये अपने हिसाब से वही का बाँटत हैं। अगर लौनिहार पे कटवावा जात है, लौनिहार का मतलब होइगा कि तुम खुदे बोए रहो और वही के बाद में गाँव के मनइन से उका कटवावा जाए, तो वही का लौनी पे काटत हैं। तो कहूँ कहूँ छठई के सतई लीन जात है, कहूँ कहूँ अपने अपने हिसाब से कीन जात है। वही के बाद में अब आपका हम प्रोसेस दिखा रहे हैं कि मशीन से कैसे धान के कटाई करावा जाए, हार्वेस्टिंग कैसे कीन जाए मशीन के माध्यम से। काहे से हाईटेक जमाना है, तो यहू बताउब बहुत जरूरी है। किसान भाई काहे परेशान हुए? तो भैया, जौन आप मशीन देख रहे हो, यह मशीन धान के कंबाइन मशीन कहात है हम अपने सबके हियाँ। येका जो है, किसान जब धान तैयार हो जात है, पक जात है बाली, तो मशीन वालेन का बला लीन जात है और वही लोग बिगहा के हिसाब से यही का काटत हैं। कहूँ कहूँ 500 रुपया बिगहा काटत हैं, कहूँ कहूँ 600 रुपया बिगहा काटत हैं। लेकिन इमा आसानी यह रहत है कि आदमी के ज्यादा मेहनत नहीं पड़त है और मशीन काट वाट के और उनके अनाज अनाज अलग कइ दियत है और पैरा पैरा जौन है नीचे छोड़ दियत है। और भैया, एक चीज और, अबकी तो सरकार कहत है फूँक्यो ना, नहीं तो जौन है मुकदमो दर्ज कइ दे। तो जे कोऊ भाई मशीन से कटवावा हुई हो तो फूँकत उँकत ना जायो, वही का पानी भर के और डिकम्पोजर डाल के गला दिहो। खैर, जब मशीन से कट जात है तो देखो, यही मेर या जौन है मशीन अपने सूँड़ में से, जैसे हाथी के सूँड़, वही में से अनाज निकारत है और अनाज मनई फिर अपन किसान भाई अपने अपने टराली मा, अपने अपने लढ़िया मा या जौन जौन साधन हुए वही मा भर लिए और भर के फिर वही का लइके अपन घर का चले जाए। यह तो प्रोसेस धान के तैयार करे के है। लेकिन भैया, इससे भी बड़ी दुख के बात या है कि धान इतनी हाड़ तोड़ मेहनत करे के बाद मा, दिन रात एक करके जाग के मनई धान तैयार करत है और वही के बाद मा धान बिकात का भाव है? 8 रुपया किलो, 9 रुपया किलो। मतलब अगर जोड़ा जाए तो कुछू न निकरे। तो भैया, सबसे निवेदन है कि यह वीडियो का देखा जाए और समझा जाए, जाना जाए और सरकार तक का पहुँचावा जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।